ကါကဝ်မင်္ဂလာဒျာ သနေဝ် ယွၤနွန်နေသင်သီ အဝ်အွော တမံၤနသနေဝ် ကျွန်ဝတ်ဒွန်ယိုင် နင်ဖယာနာကျွန်နသနေဝ် ယွၤနွန်နေလောဆယ်နေသင်သီ အဝ်အွော ဝတ်ဒွန်ယိုင်နဝ် အီလေလေအွော နကာ နင် နကာခန်လမ်းနသနေဝ် ကတဲကဒဲပရ ကျေးဇူးဘိုဘွား ပနကာ အါ ချွါချွါနသင်သီ အီလေလေနကိုသနေဝ် နသင်သင်သီ အီလွေနကိုနဝ် နသင်သီ အဝ်ကျွန်ဝတ်ဒွန်ယိုင်ကို နအီထန်လွေ ထွမ်လွေနေဗာ မစံကာနကိုနဝ် ဝွန်သွင်မူအဝ်သနေဝ် ထွမ်ကာ ပစာပေနေတမ်ကာ ထွမ်လွေနေကာ အီလွေအွော နကာကွန်သနေဝ် နကာကွန် နကာခန်လမ်းနသနေဝ် ဝစံတဲကနကာခန်လမ်းသယာ နသင်သီ ကျွန်ထွမ်လွေန ထွမ်ကျာတသင်သီယိုင် သင်ယိုင်နေဗလော့ ယိုင်ကိုနဝ် သယာမွေးတနဝ် ဝစံအခန်လမ်းယွၤနဝ် တမံၤနေနဝ် တမံၤ ပထုမ်ဌာနီ လမ်းလူကာသနေဝ် အဝ်လမ်းလူကာ ဝတ်ဒွန်ယိုင်နသနေဝ် ခွင့်ဖာသီမလန်လေတဲလွန်လေ ယိုင်ကိုနဝ် သယာမွေးသနေဝ် အမမင်းဝါသနာတတွဲတဒပ်ပုံပုံ အမလွေလေ ဘုရားဖူး ပုံဟောက်လေ ခါ ခန်လမ်းတထႅင်နေနေသနေဝ် ခန်လမ်းလေသယာမွေး တမ်တနကိုတဲ သင်သီ မင်းလူမင်းတန်နတဲလဒျာ လူတန်ခန်လမ်း အဝ်ပူချိုရသင်ကန်တဲအဒျာ အမထီပုံနကိုတဲ ဝစံအလွေပုံ သင်သီကလွေနတဲ လွေပါ ကတိအိုနသနေဝ် ကတိအိုစံလွေဖရီဒျာ နသင်သီ အဝ်အွော တမံၤ သင်သီ လင်ကပ်သွမ်အွော မဟာသုလလောင်ကွန်တက္ကသိုလ်သင်တဲ သင်သီကျွန်နသင်လေမဝ် သင်လေမဝ် ကျွန်ဝတ်ဒွန်ယိုင် လမ်းလူကာနသနေဝ် အမဝလွန်လေသၢတဲအါဒျာ ယိုင်ကိုနဝ် သင်သီမန်မူတဲလွန်လေအါဒျာ သင်သီလူမန်ခါမူလွန်လေ ပအိုမူတဲအါဒျာ သင်သီကျွန်နဝ် အမပအိုနေဟုံပါ တမံၤဟုံပါဒျာတဲ အလဲၤတလင်နကိုတဲ ဝင်ရီ အမကိုလွန်ယိုင် ဝင်ရီသနေဝ် အထီနေ သင်သီကွန်ကပအိုကွန်လာယိုင် စတဲ ယိုင်လေပအို တမံၤနေ အချင်း တမံၤလူအွော တမံၤဖဲနေ ချင်းရိုင်ဖဲနေ ကင်းမိုင်ဖဲနေ မဲဆိုင်ဖဲနေ အလိုသင်သီလူ ဖာคเหนือနသနေဝ် လူဝ်းခေါက်ထင်သနေဝ် နသ င်သီနမွေးတၢ် အဝ်လေဘန်ကောက်ကိုလင်နသနေဝ် သင်သီအဝ်လေဘန်ကောက်ကိုလင် နလေ လောဆယ်န သင်သီထွမ်အမေရိကန် လတ်တ့ဒွဲသနေဝ် အမေရိကန်လတ်တ့ဒွဲသနေဝ် လောဆယ်န သင်သီအဝ်နက အွော ကျွန်ဝတ်ဒွန်ယိုင်ကို တ့လွေတရင်နကာခန်လမ်းနသနေဝ် ငါယမၤတၢ်နေ တ ့ငါပစာန တ့ငါကိုင်နန်နသီလင် ယွၤနတဲလံယိုင်ကို တ့လံမစံခန်လမ်း ပဝစံလင်ကာနကိုတဲ သင်သီထောင်ငါတခါဒျာ မန်တပ် တမံၤ သလာခလ အဝ်သလာယိုင်ကိုနဝ် မင်းလူသင်ကန်တဲလဒျာ တမံၤတမံၤဟုံတဲလဒျာနဝ် ပူချိုရမံၤတိန်ဟုံတဲလဒျာနသနေဝ် ကဝ်ဟုံတဲလဒျာ ဝစံအလခမ်ချွမ်ပေနသနေဝ် ဝစံအလခမ်ချွမ်ပေ ကဒဲသင်သီ စေတနာ သင်သီ ပူချိုတဲလ ပူချိုတဲတဲလ ချေအါတဲ ကန်တတ်တဝ်ဖဲနတန့ၣ် ဟးတောင်းလ တခါလ တစွဲလ မခါလ ကဒဲသင်သီ ကနုင်အါ ကနုင်စေတနာ သင်သီကနုင်အါနသနေဝ် ပူချိုကဝ်သးမူတဲအဝ် တိုးတဲတဲသီ စုတောင်း တောင်းတဲလွေငါ ဖဲလွေငါ လွေငါယီၤ ပေါက်ယိုင်ကိုနဝ် လွေငါယိုင်ကိုနဝ် သင်သီတမံၤ ယိုင်ကိုနဝ် လူထိုင်ပုံ ပူချိုသင်ကထါနမူတဲသနေဝ် သင်သီလွေငါလေ နကာခန်လမ်းနသနေဝ် မစံနကာခန်လမ်းယီၤ သင်သီတ့လံနကာခန်လမ်း တွဲဒပ်ပုံမူတဲ တရေမွေးတဲယိုင်ကိုနဝ်န့ၣ် မ့ၢ်လေလေ မ့ၢ်လေ သယာမွေးတဲယိုင်ကိုနဝ် ယွၤနွောက်ငါယိုင် လောဆယ် သင်သီကလွန်ကင်းန တဲလထုတရင်တဲ ခန်လမ်းမူတဲ သယာ မတရင်နသနေဝ် အလထုဒင်ကန့ၣ် မ့ၢ်ထုကအံသယာဒင်ယိုင် ယွၤနသင်သီနွောက်ငါန့ၣ် မ့ၢ်န့ၣ် ဝစံကတဲကဒဲတဖူ เดินทาง ယွၤန သွင်ရံၣ်တဲကနကာ မ့ၢ်န့ၣ် ကုန်းကုန်း တသီလသူ မလိုဒင်ဒိုဘၣ်န့ၣ် ကမံယံထုကဒဲပကောင်းစီတဲ တရေမွေးတဲ သွင်နထွန်န့ၣ် စံခရွင် မ့ၢ်န့ၣ် စံခရွင်ကို သနာတွဲ တွဲဘျီက တွဲန့ၣ် တွဲကန့ၣ် ချၢပ်ငါ တရေမွေး သယာမွေး သင်သီကလွေနတဲ လွေစၢအါတန့ၣ် သင်သီစၢနန့ၣ် ကါနံၣ်စၢ သွမ်စ ၢတဝ်န့ၣ် မ့ၢ်လွေန ကပ်သွမ်တလဲၤမၤပငါ အို သယာမွေးသန့ၣ် မ့ၢ်တွဲနဒပ်ပုံပုံ ယိုင်လၢဘျီက ပုံ မၤဒၣ် ဘျီသးပန့ၣ် လွန်လေ သယာ ကလွန်လေအါတန့ၣ် သင်သီစၢနမွေးတၢ်လူလၢမူတဲ အလွန်လေ ကါယွၤန ပန့ၣ် ချွါချွါပစာတန့ၣ် အဝ်ကမံ ကူမကမံဘၣ်တဒဲ သီတော့တဒဲ လွေငါတ ချွါပစာတန့ၣ် မ့ၢ်လွေငါပစာ လတုဒု အငါ အငါနဝစံတဲအသယာန့ၣ်ယိုင် မ့ၢ်န့ၣ်နနကာကုံတမံၤ ငါ ဟောဆဲခွန်ဆဲတဲအစု မနဲဒီး အတပစ်ပရာ တပစ်ခွန်ချမ်ချမ်သော ဆဲစံးဘိက်သော နပါတနဝ်ꩻ ဒီး အဝ်ႏကမ်ဟော ရူလွတ်ချင်ချကနဲ တယုမ်အမ်ပငါပရာ၊ ယိုနဝ်ꩻ ဘိက်လွတ်ရင် ယိုနဝ်ꩻ စံးတုလဲ ငါဝစံးကတဲကဒါ ပရာကမူတဲကဒါ နဂါꩻခမ်နစန နံ พญานาค စံးကဟဲနနဲ စာရာမွေး နယ နဂါꩻချောရော ဒီးတဲရသူတရုံး။ ဒီး ယခဲ ယုအခဲ ကချူတငါ။